I am going to the store. Niin da-zhaa adaawegamgong. I was at the bank today. Niin gii-yaa zhoonyaagamgong nongwa. I will be in town later. Niin ga-yaa oodenaang baamaa. I go biking. Niin da-biimskowebshkige. I went to grandmother's place. Niin gii-baa-zhaa nookmis endaad. I will go to grandfather's place. Niin ga-baa-zhaa mishoomis endaad. I have a new boat. Niin daa'aan shki-jiimaan. I had on my coat. Niin gii-biiskaan da-biiskowaagan. I will have one spoon. Niin ga-ayaan bezhig emkwaan. I eat bread. Niin da-miijin kwezhgan. I ate already. Niin gii-wiisin zhaazhgo. I will eat later. Niin ga-wiisin baamaa. I see a house. Niin da-waabndaan wiigwaam. I saw you yesterday. Niin gii-waabmin jiinaagwa. I will see you later. Niin ga-waabmin baamaa. I read a book. Niin gii-gindaan mzinigan. I read a new book. Niin da-gindaan shki-mzinigan. I will read the big book. Niin ga-gindaan chi-mzinigan. I write a story. Niin da-zhibii'aan dibaajimowin. I wrote a story. Niin gii-zhibii'aan dibaajimowin. I will write you something. Niin ga-zhibiimoon gegoo. I speak later. Niin da-giigid baamaa. I spoke this morning. Niin gii-giigid zhebaa. I will speak soon. Niin ga-giigid wiiba. I drink lots of water. Niin da-minikwen niibina biish. I drank some milk. Niin gii-minikwen aanind doodooshaaboo. I will drink pop. Niin ga-minikwen minowaagamig. I run every day. Niin da-miptoo ensa giizhgak. I ran yesterday also. Niin gii-miptoo jiinaagwa ge gwa. I will run tomorrow again. Niin ga-miptoo waabang miinwaa.